Kardom, nanglitum matha tha, ilitum eson asai klempo. Ajat asai le klem sitame joike ke. Apor sitame damji, ejakong sitame damji. Voiphit sitame palang mesen nang. Mate kenangsot pu kematha pensi chipaduk pensi klem ponpo. Lapen ke tangdet aphi abang ke ining karong sitame dodo. Athe chelang mesenpo. Sitame next arni ilitum chetheklongpo halabangso asai ilitum keklem tangphot ke itivet phalangno daklo pulotangte. Ilitum kosonlo kemathapo. Ning oi, ning duk, ning kejangje ilitum nong dovekji lake. Lasi non het jong social media along ilitum kadokave sitame theklonglo. Ilitum ketheklong pen sitame, ilitum methang sitame chetherak duk. Karbi atum lone, mate anut kaprek atum tong keklem lone hala abang ke chininedetlo sitame, ketheklong pen sitame emethang ta kachetherak son duk. Diphu flyover along, ko-an ne hadak artist atum, alanglitum pangjang dong pensi langmesen pen langmesen pen alanglitum draw lo, art lo. Bonsitame komatne pangthekthekthe atum non make pangthekthekthe lang. Sitame konane adet asor ke kalipo lake. Hadak Diphu pute Diphu alom asor maji pusi neli kemathalo. Chininedetlo ta alanglitum abang ejovet phalangno laplo. Kephalangno chot kali hadak alanglitum jumeme junono CM Tuliram Ronghang alangliphan sitame junodak pen alangliphan sitame amen tokponlo. Labang ke dothulang isi kemanghu meme alam ke hadak alanglitum aphone number sitame chetokpon. Alanglitum methang abang ke chetoktelo, neli kematha ateng ke komat abangsi kanghu abang le nesi kanghu pu chethanpo. Lake komatne aphan kepasung thaiji, neli jongjong kematha abang ke sitame ahokpet alam abang ke chininedetlo, alomso aphi ilitum chethan nang. English pen kipu pu do civic sense pu. Halabangso civic sense di society aphan kopi tong kemesenji ma, kopi tong kehingno ma pu halabangso kematha thek aphansi civic sense pulo. Non ilitum langdamlo pulotangte ilitum Karbi Anglong civic sense abang ke inut banghini kechokche ajoine ilitum eman sitame damdunlap. Kedamtang nanglitum sitame dun tahai po Taralangso hadak, Karbi Youth Festival hadak sitame ko-an ne chepaduk pen hadak pangjang dong pensi nane ingkrung tho, beleng tho, hoton tho, lason pen selam pamelo hadak. Monit atum hadak kedam pen photo sitame kacheclick sitame aning sampikpiklo, lang ta langmepik adim sitame. Sitame aphi along abang ilitum thekpon longlo, hala sitame komatne inghuponlap, heklap. Hekri pu pudun sitame arjuje seset, ahemphu atum abang hekri pu sitame, hala kehek atum sitame arjuje. Heklaplo, ponlaplo, aphi abang ke thangta avedetlo. Ahemphu atum abang mathalo hadak, nephli nepho abang mate neke abang pado sidang, alir alon aphan pado sidang pusi mathalo sitame bang inghuponlaplo. A-program kejut bang inghuponlap. Komatlo, komat atumlo kanghuponpute, iri Karbi atum matpo lake. Komatne abang ke lason kacheplangji abang ke pheredukji sitame ilitum methang Karbi atum matlo. Lasi dak sitame ilitum matha dam me, ilitum a-civic sense abang kadokave ke avedet lapu ke kali, kedo atumsi ke-ongji sitame inut banghini atum non an sitame dolang. Lasi alanglitum abang lahai sitame kechepakeng nangji kenangsot. Nane hoton tho, beleng tho, lapen ke ingkrung tho, lahai ke ili methang sitame chonam un. Jongsi kenangsotlo pulotangte hadak pen hekplotsi ilitum inghupon nangne. Ilitum tangka jongsi avelo pulotangte tangka churi non, chonam non, ilitum dopo labang ke, ilitum halahai abang ke ilitum phalangno nangne. Lasi lason kematha atum non an sitame dolang pu abang ke ilitum manghu sitame manghu meme. Alir alon hadak kepangjang sitame ko-an ne aduk doji lahai. Tangka sitame damji, apor sitame damji, keklem sitame ko-an ne aduk doji. Sitame kephalangno atum abang ke osomar kong-er phalangno puson te hala ta kaprek alam, non ke theroi rai atumsi itivet inghupondet. Pangthai abang thangta avedet. Lasi kopi apotsi monit atum lason mathadet titilo. Hala sitame ilitum kachethan nangji kenangsot lapen ke awareness ilitum line line sitame ilitum kachethan kachepari sitame kenangsot. Ilitum along civic sense do nangji pu sitame ilitum chethan nangkokpo lake. Athe chethan chokplot puson te me-ongchotlo sitame non abang ke non angthek ilitum theklong abang ke ilitum chethanthedetlo pulotangte chokche. Alam abang ke boring hak thaiji, arju selet meme thaiji sitame kenangsot alam. Labang kenangsot alam abang ke ahok abang ke kaselet meme, karju ta kaselet meme, kekroi ta kaselet meme ason doji. Sitame kenangsot apot ilitum arju bor-i nangji, labang ke klempon bor-i nangji, kemesenji aphan abang ke. Madu le halabangso flyover along, madu artist le hadak pangjang dam sitame alanglitum ta joike ke. Hadak colour sitame kenam nangji, lapen ke apor sitame damji, lapen ke arni keso lone, tomon kethe lone, kopi lone, halabangso kedro ahut sitame alangtum chechang nangji. Ajo ke kalidet tahai pu alangtum kedro abangke, ke-art abangke, anerlo, anerlo pulotangte arni turak sitame doji, alangtum la-an sitame chingtangsi alangtum pamesen nangji, palang mesen nangji pusi alangtum sitame dro pon pamelo, neli sitame thekpon longlo. Sitame aphi abangke ilitum thekpon longlo, phalang nolap lahai. Jumeme jununo alamsi tokthu. Hadak ilitum jongsi damlo pulotangte lahai drawing kedo pen ajoine, lahai picture kedo pen ajoine sitame ining kangsam abangke prekchetji. Sitame non ason lahai toktap tokpru, ilitum therak memeset. An alam sitame hadak ke toktap tokpru do pulotangte, ilitum kedam, hapunat kedam an sitame ilitum therak hik ason doji. Lasi halason abangke ilitum klemkledet nangji. Ilitum lahai kadokave drawing, lahai ke-art atum aphan sitame ilitum kachorosi ilitum kenangji. Alanglitum aphan kachorosi kenangji. Madule lahai art sitame mesen mesen, alir alonpi sitame, drawing sitame, alanglitum aphan ilitum abangke chorvek nangji. Non abangke kachoro alar abangke ilitum kopilo kepi alangtum abangke. Alanglitum apor sitame panhoklo, ajakong sitame panhoklo, lapen ilitum a-society, ilitum environment sitame phalangnolo lake. Nanglitum mathatha, nanglitum hem ingjang donglo, langmesenlo. Wall sitame langmesenlo. Putin vit pamelo, color vit pamelo. Komatne abang vangpo, hadak jongsi nangtoktam nangtokprulo pulotangte nanglitum ning samji ma? Ning samse. Ante kopi apotsi la public places, public adim along abang lason ilitum pater nangjilo? Ilitum mathathaiji, mate adhik atum mathathaiji, "E lake public adim lake neli hem kali," pu mathadet thaiji. Sitame bangso public places an sitame ilitum ehemlo. Athe ilitumsi doji dak ke, bang konane a-country, konane a-state, konane a-district atum ke dak ke nangdoverve. Inong jume junoji sitame dak atum abangsi anong junoji, jumeji. Laso apotsi ilitum ehem kosonsi chinghon ma, lasonsi public adim sitame chinghon. Lasi ilitum jongsi civic sense alam aphuthak jongsi chethanlo pulotangte ilitum public places along kosonsi ilitum chinghon thekji ma, keker thekji ma, kedo kethak mesen pen kosonsi thekji ma, hala sitame ilitum along vangpo. Ilitum ajat ason sitame kecho pen ilitum kevarji ason sitame varjam, ilitum dustbin along varve, nane varta varpru, ingthok tap ingthokpru. Lahailo pulotangte civic sense abangke avelo, adim sitame terbungpo lake. Lapenke nane traffic rules de, traffic rules kefollow lahai an sitame civic sense along dopo. Lapenke ilitum ahopen thekpon longji, kopine, nane nana ilitum ahopen chejeng nangkok sitame dodo. Hospital along punon, konane nahok sitame ilitum ahopen chejeng nangkok sitame de, sitame hala chejeng tungtelo hadak ke kachibhong tap, kachingdoi tap, ha a-line dodepo, konane dodamkok. Lasonlo pulotangte civic sense avelo lake. Lasi kenangsot ke kadokave sitame kenangsotlo. Hospital along jongsi ilitum a-line do pusitame hadak sitame anuttin ta kenangsot saidelo. Lasi civic sense pu ahormu abangke ilitum kenangsot. Non ason jo flyover along dak tokdam tap tokdam prulo pulotangte civic sense dolo ma? Civic sense pu ahormu ke avelo alanglitum along abangke. Lasi isi the tan a-question mai, kopi apotsi monit atum civic sense avedetlo? Kopi apotsi monit atum lason phalangnodet titilo, public ahormu phalangnolap titilo? Kopi apotlo? Lake thangta kalilo, lake isi education, isi agyan, mesen agyan kavedet apotlo, alanglitum aphan mesen agyan pipedet apotlo. Alangtum kopi tong aning arlo aning kethine, alam, alanglitum abang aning kangsamse ke kaprek kaprek thailo sitame kepano tap. Lason sitame dodo athek atum, lasi lake isi lack of education. Alangtum agyan do pamemedetpo si alangtum lason asai abang eklempondetlo. Lachot ta kalilang discipline sitame alangtum abang avedetlo, alangtum a-life discipline sitame avedetlo. Alangtum abang tingne buklo, je alanglitum jongsi lahai kepaterlo pulotangte, kepalang mesen, kelang mesen ason jongsi alanglitum phalangnolo pulotangte lake alanglitum amethang mentality si chephalangnolo. Nanglitum koson tong mathaji ni, sitame lake ilitum jongsi akhengno asai klemlo pulotangte, pangbar damsang ilitum jongsi bang aphan ingcheklo ingtonlo pulotangte, komatlo dak ke hanhok naiji abangke, hanhok naiji abangke lake ilitum methang henlo. Neli jongsi bang aphan ingtonlo pulotangte lake ilitum methang a-mentality si chepater chotlo. Bang aphan jongsi langseletlo pulotangte lake ilitum methang a-mentality si chephalangno chotlo. Lasi non sitame lasonlo, bangso flyover along ketok tapre phalangnodun, aning keso aning keho pen ne kopi apot ne chininedetlo sitame alanglitum a-mentality si chephalangno chotlo lake. Alangtum abang mathathaiji, madu sitame nangthekdun longledet apot phalangnodak, mate inghupondetpo. Klemdet pu matha tahai ji. Sitame halason abang kalidet nangji, ilitum lahai abang discipline mesi do nangji, public property abang ilitum chinghon nangji. Hadak ke Diphu ke isi rongsopi pulo lapen ke neli kematha dam abang lason lo, rongsopi along ke isi educated amonit saide pu ma pusi neli mathalo. Rong ajok abang ke chethan joklo, non an sitame civic sense kave atum abang ke abui abui lang. Neli kipu tot pusitame kali. Neli kopima ketheklong lasi nangtum aphan nangthanpo. Non along abang ke kali, la sabo ajir ding halo ningkan throk throksi ni aphrang alam tahai po lake. Hapu na isi irrigation do, sluice gate pusi pupo, irrigation di dam, lang a dam abang irrigation so. Hadak Langteng lo, Langteng along alanglitum sorkar pen hadak pangjang donglo, ting an sitame sak pamelo, color sitame pi pamelo, palang mepiklo. Irui sitame ave, ating an ke plok pon laplo. Puna Langsun do isi, bangso Langsun pu aber an isi Langteng do, hala bangso a Langteng along ating henlo, hek pon jap. Komatlo pulotangte lake, konane adet asor kevangsi nang hek laplo lake. Dak locality atum lo, dak konane arong ke komane lamai chini ni tel sitame dak atum si hek laplo. Civic sense kave pulo labang ke. Bang nangtheklongle te ke punishment nangpi abang ave, komatsi punishment nangpipo, komatsi nangkangsaipo, nangtheklong abang ave ke pu. Lason matha kokpo, klem pondet titi. Sitame bang nangtheklong, nangtheklongle abang ke aphi alam lo sitame lake methang a-character si chephalangnolo, a-value, methang aphan a-value. Ardi, methang si ardi ke chepavelo. Methang akai aphan di ardi kepavelo lake. Lasi ilitum abang next generation aphan sitame kematha nangji kenangsot. Ajat ahin sitame. Itum jongsi non pen lason akehingno example jongsi paklang ronglo pulotangte non kethemi atum abang ke, alanglitum abang ke akehingno si matha rongpo. He, lahai ke, ketok tap, ketok phru lahai, phalangno tap, public ahormu phalangno tap ke lake, than avelo lake, bang lason, neta ason ro phalangno pu thengrai rai pu pu, lason mathadet tahai ji. Laso pusi lason abang ke ilitum cheja nangne, komane abang jongsi ason keklem, public ahormu jongsi phalangno theklonglo pulotangte prapjin pen, nane social organization aphan sitame chok, kate nane thana sitame chok, report pidam vek nangji. Athe lason asai langno abang ke kangton nangji abang ke kenangsot. Alangtum kopilo ale kedoji. Bangso flyover along lahai ketok tap tok phru. Pangjang dongrim sitame phalangnolo pulotangte kopilo ale kelongji la, alangtum apok ingkrangji ma. Alangtum pine knowledge, pine agyan longji ma. Thang sitame alangtum ale ave. Alangtum ale kedoji kali, apor chepadam chotlo hadak. Aduk chinghoi dam chotlo. Laso pusi ilitum matha pame pame si ajat step sitame en pon nangji. Penang an angtan pen kevang atum sitame Diphu abang ke dam pikpik. Jongsi angtan amonit atum vang pen lahai theklonglo pulotangte pilo kechethanji abang ke. E Karbi atum mate Karbi Anglong amonit atum civic sense dolo pusi mathapo ma. Lake ilitum methang inong nam chepajuno chotlo. Athe dak ke nangkoiji nangkoi kita dak local atum si nangkoipo lake. Ba Diphu asor la-an avelang ma. Ba Karbi Anglong asor la-an avelang ma. Pusi angtan do abang mathapo. Laso pusi public places amei ko-an ma ilitum kepangthir un pangthir nangpo. Ko-an ma pangjang un pangjang nangpo lake. Laso pusi neli ahin pen kachiningriji abang ke lalo, school along sitame osomar atum aphan civic sense alam aputhak than nangji. La chot ta kalilang, nane social organization atum sitame kaprek kaprek nat sitame ardi pinangpo sitame civic sense aputhak di. Halabangso aputhak sitame rat aphan mate non ove kimi aphan, youth atum aphan abang ke than nangji kenangsot. Athe monit atum along moral character hala keprekpik, thekpik, repik tahai ji sitame moral character abang avedet tahai ji. Lasi halahai moral character pamesenji aphan sitame klem pon nangji. Jongsi society along civic sense sitame mesen lapen ke moral character an sitame mesen pulotangte ilitum a-society ke automatically si chingthurpo. Kopi pusi corruption ongre lo pulotangte ilitum moral character hingno dak apot. Greed di, la-an sose, la-an sose, la-an sose, tangka mahas sitame kari. Dor un-e, ilitum la-an long sitame, la-an sose abat nanghelang. La-an sose abat nanghelang. Isi greed pusi English pen pupulo, mek plengple, lason ne pine keningje. Kedor un-e, monit kedor un-elo. Human wants is unlimited, nanglitum sitame chinilo. Laso apotsi ilitum abang jongsi moral character dolo pulotangte ilitum tangka mahas sitame ilitum panhok sitame, la-an panhok rere lo, kecho tap kechun tap sitame la-an panhok helo. Lapen ke ilitum corruption asai sitame klem ponpelo. Nanglitum kadokave sitame chinilo, ison ahormu kaselamji aphan ke ko-an apor nangji. Kephalangno aphan abangke lake minute isi ta nangne. Nanglitum mathatha. Ison ahormu keselamji aphan ke irui, irui hini, irui thom an seme nangkok thaiji, mate achiklo seme nangkok thaiji sitame minute isi angbong theng rairai, theng ruprup phalangno dak abangke joipi. Laso apotsi hala abang le itum kacharli nangji kali. Kephalangno abang le itum kacharli nangji kali. Itum kepangjang, kepame, kaselamji aphansi itum abang matha nangji. Non ajong birta kelong pon abangke lasonlo, hadak bangso aval along sitame hini a-number kipi pon do pu. Hala bangso a-number ateng trace lo, langlo, komat ma ahemphu langlo, alangtum chini ponlo, lake banghini amen dolo, inut abangke Sarsing Phangcho lapen ke Starwell Terang. Inglong pho ke si pen patirpi ponsi alangtum banghini aphan sitame nep ingnang ponlo. Nep ingnang mane alangtum aphan hanglo, office along hanglo, KSA office along hanglo, alangliphan arju pater toklo. Sitame alangtum kali pu. Alangtum a-number ke kalanglo, hala abang sitame alangtum aphan ke komatne si alangtum aphan akoi kipi tapji abidi, alangtum aphan kepasungji abidi, alangtum aphan kelang un-e, kopine alam pen kelang un-e pensi alangtum aphan kepasungji abidi si lake alangtum a-number pidetlo pulo. Lapen KSA atum pen sitame arju pamelo, lapen alangtum chini ponlo, alangtum abang kali. Komatne si bangso asai keklem. Lapen ilitum sitame isi common sense do, komat abangsi ne si kanghu pu le kachethan abang dojilo. Lake kopine a-policy dolang laso angbong. Alangtum banghini a-number kopi apotsi pidetlo. Hala bangso alam sitame kaprek doji. Hala an abangke itum chininedetlo. Mate Sarsing Phangcho lapen ke Starwell Terang alangtum aphan kepasungji abidi ma. La sitame itum matha dam-e me. Ilitum a-CEM aphan kelang sre ajoine si halason jumime jununo alam sitame tokdet ma. Mate lahai akitro ki-artang an sitame phalangno laplo. A dolo ilitum along question lake hala keklem kechokche vek abang aphan nep chek ansi klardak alam abangke chinipo. Non abangke chininedetlo. Lasi neli ahin abang kachiningri abangke la jo. Lasi kejutsi neli ahin pen kachiningriji abangke lalo, lapen neli ning kethe abangke lalo, itum lason non kevangji lang arni abang klemklelo pusi. Lapen ke public place an sitame itum ehemlo pusi matha nangpo. Athe nangroji, nangsorsaji, angtan atum nangroji, nangsorsaji sitame iphansi nangropo lake. Puthot chetongthu nang kaprek video along. Tame tame kardom.